और इस वीडियो को पूरा देखना एंड लाइक शेयर जरूर कर देना। हेलो। हाँ। अरे बाबू, तुम्हारे प्यार में तो मैं गेहूं काटने भी आ जाऊंगा। काजल। काजल। करण, तू यो मत भूल कि मु एक खौखुड़िया खानदान री लाड़ी वणवान जाय री हूँ। मारो मांडो वै रो है वणी छोरा ती, जिने मारा पप्पा ए पसंद करियो है और जिने मैं पटायो है मारी मर्जी ती। थारी मर्जी ती? तो फिर कां आई मार हंडे बोकड़ा चरावन? कां मार पे लाइन मारी? कां पटायो मने? ने कां देखाड़ी मने वी खरिया ने वी वागरा? ने कां देखाड़िया मने वी रावा का खेत? ताकि आज तू मने कही सके कि वी सब नवरी वाता थी और आज तू अन टूटला हंडे शादी कर री। काजल, मने मालूम है तू मारी सेटिंग। थारे बिना जिंदा नी रह सकूं। डोन्ट टच मी। उठ, वना आपड़िया खाटू खाटू गंदाय रू। तू खाली मारी है और केरी नी वही सके। और अपना दोई रे वसे अगर कोई आयो तो गेटी रे वट दे दूंगा वेरी। काजल, अणा हाथे खाली दांतेड़ा ने पावड़ा सोड़िया है, सलाड़ता नी भूलिया। अगर अणी डेरी पे वरात आई, तो शादी री जगह वणा सबरा मोसर वेगा। और सबती पहला मोसर वेरो वेगा। जणे यो हपकण करायो है। हाथ पग भांग लगुआ, हाथ पग। हाँ तो दोस्तों, कैसी लगी वीडियो, एक कमेंट में जरूर बताना और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और अपने दोस्तों में भी शेयर करना प्लीज। और दैनिक भास्कर ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जिसे डाउनलोड करके आप अच्छे खासे पैसे अर्न कर सकते हैं और अपने दोस्तों में इसे शेयर और रेफर करके भी आप अच्छे खासे पैसे अर्न कर सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके डाउनलोड करो और रियल कैश जीतो।